Hai paralok, ale wan pait ya kani ka thaw. Kamjooh leh man ko kam ka khubor ya phi. Kani ka moo man ko chi bait chi tai, kam ki keiñ, chini leh em um, chini leh man ko em um. Tæ ka dagam tæ khut wer ya phi cha kani ka thaw, kawa em hajan chnong Sohkymphor, man ko hapdeng lu me. Tæ yoo suk bha, litu liang leh em um, litu liang leh em um, man ko kam ki keiñ. Kani ka moo nga da yieñ hajrong kani ka thaw, kani ki keiñ. Tæ kamjooh leh lai di poh, khnang yow yoo lane u chna ya kitai. Tæ nga da lai di poh, kamjooh leh da lai pun ar thlang nang, ditu wa ditu, tæ yoh u yoo, man kamjooh leh di hiar, tæ kynde um ha kini ki thaw. Sñiaw suk bha lane yoo suk bha wa kam kini ki thaw, ym tip u Blai wa booh mo, ka um mo pynchna mo, ym yoh jingtip, tangwa malu mala mut la dooh mynchwa, la dooh ki warim ja leh da em chwa, uni u moo wa man kamni. Tæ khut ki o leh u Moo Skyndeng. Hajan chnong hi, ka da em tæ khut ki o Skyndeng u, tæ mut man u kam yu keiñ, najrong napoh, lai ki um najrong man u kam yu keiñ. Tæ yoo suk bha, tæ kam kini ki video, kwah pynyoo ya phi wa boon ki jait jingthaw lane ki jait wa em ha ka chnong, ka thaw, ka area ka yong i, wa ym jooh khei i ka lane ym tip i ka pa em kam. Miat hati um.